La Fundación Caminantes Sin Fronteras trae el segmento educativo Voces de la Conservación de la Biodiversidad en el Pueblo Awá. ¿Sabías que el águila andina está categorizada como especie en peligro de extinción según la Lista Roja de la UICN, debido a que cuenta con una población muy reducida y distribuida de manera irregular? Su futuro depende de nosotros. Protegerla hoy es un acto de responsabilidad compartida. Es un mensaje de Voces de la Conservación, con la colaboración de la Federación de Centros Awá del Ecuador, el apoyo del Fondo de Alianzas para los Ecosistemas Críticos y Fundación Futuro Latinoamericano. Fundación Caminantes Sin Frontera karamti urusa kamtamɨzna, pitpara kwirakin suashpa pɨpula Awakin. Pinatkish katsa wamne an matti maza chitchu pɨna kwirarɨttu, kara kashim lugana, anne parɨtti pɨnkɨh kwanamkin, UICN ras. Anne pɨna pichin kwat uznɨjawa, kara kwaina yamat ɨnkalkin. Pañapa yu amtune, au mɨzara dependi. Ma kwirakitne, maza kal minkit wanmakpat kiamtu makpas. Anne maza kainami pitpara kwirakin, ñan waintu Federación de Centros Awá del Ecuador kasa, kara ke waintu Fondo Alianzas para el Ecosistema Críticos, kara Fundación Futuro Latinoamericano.